Кинаб закон, вацал, дир магӀарулал, миллатазда данде гьужум гьабулеб? ЖугьутӀ къавмалъ цебе лъолеб суал щиб, школазда дарс гуреб, бесдаллъи кьолеб? Бокьани гурони магӀарул мацӀалъ дарс кьолареб школа лъималазе щай, нилъер бахӀарчияб миллаталъул мацӀ нилъги чӀаго рукӀун бицинареб щай? Гьелъие гӀолойищ нилъер умумуз магӀуги биги тӀун ватӀан чурараб, чиновниказ нилъей къорал гъезейищ къартӀал, сахалщинал ракьулъе арал? Лъил чухъий лъутӀараб чотӀролъ рукӀундай нилъер мацӀ бичулел чагӀи раккарал? Божи кьураз жакъа гьаб къо цӀазедай гьаркьазул садакъа нилъеца кьураб? Гьезда рагӀичӀебдай, Татарстаналда те нижер мацӀ абун ахӀуд рахъарал? Ингушаз, чачаназ, осетинаца цо хӀарп теларилан лъазе гьабураб. Законал гӀуцӀизе ихтияр щвараз щай ритӀухълъиялда тӀад къоно чӀвалеб? Эл тасдикъ гьаризе квер борхулезулъ нилъер ракьалдаса чи вукӀинчӀевдай? Чилъи тӀалабалъул агъаз тун чӀезе, эзул тухумалъул кьичӀи бакъвандай? Ахирисеб рагӀи гӀагараб мацӀалъ цӀан хӀухьлалъ угьараб ирсго щвечӀебдай? Щай макру чагӀазул гогьаб сихӀруялъ хӀилла ургъун бугеб нилъер халкъазе? Лъихъа ихтияр щун, щай дир ракьалда дир мацӀалъ кӀалъазе лъимал гьукъилел? Нилъее умумуз ирсалъе тараб авар мацӀ гьечӀони миллат букӀунищ? Миллаталъул вакил вищизе ккани, щиб мацӀалъ кӀалъазе данде руссинел? Лъица нилъ аварал кӀийихъеги цӀан, цӀорон унеб бугеб магӀарул цолъи, вацлъи лъазабизе рес бугеб мехалъ, хисун лъугьун ругел нилъер гӀадамал. Дагъистан гӀуцӀарал магӀарулазул мацӀ кӀалдиб гьечӀони тарих кин хъвалеб? Талавурзабиги туртида лъурал умумузул рухӀаз гӀайиб чӀваларищ? РачӀунел гӀасрабалъ гӀелал хисидал дарс щвечӀел лъималаз лъил мацӀ бицинеб? МацӀалъул бесдаллъи гьезиеги кьун, гьоркьов кквезе талмач киса цӀехелев? КечӀги хӀарамлъани, тӀамурги тани, магӀарул шагӀирас кечӀ лъие хъвалеб? Нилъер ракь чӀухӀарал бахӀарзазул цӀар мацӀ гьечӀони кочӀолъ кинан рехселеб? Миллаталде рокьи цӀорозе тани, цӀоролин ракӀазулъ яхӀги иманги, авар мацӀ лъачӀони нилъер наслаби ватӀаналъул рагьтӀа бесдал хутӀулин. РекӀкӀаб гӀасру къотӀун унеб молода магӀарул мацӀ лъоге, нилъ учузлъулин, гьебги наслабазе ирслъун течӀони, абадияб рокъоб хӀалхьи щоларин. Дуниялго хӀайранаб Расулил сарин, нур ссараб гӀакълу дуй къуркьуларебин, къуват рокьулъ бугеб МахӀмудил гӀишкъу нилъехъа бахъулеб гьунарги гьечӀин. ГӀебо чӀван чӀалаца кӀал бухъаниги, къотӀичӀеб кочӀол сас ГӀанхил Маринил, Сибир къотӀун арай тӀад юссинегӀан, магӀарул мацӀалъе тохлъичӀей шагӀир. ГӀузруялъул гӀилла дир магӀаруллъи, лъукъун букӀин жаниб яхӀги намусги, жагъаллъулеб букӀун миллатазда гъорлъ гъункиги цолъиги, вацлъи адабги. Данде руссеназда диналъул вацал, бице бугеб хӀалалъ тӀокӀкӀун нилъер мацӀ, тӀад гӀирабалги лъун михражалъги къан, лъукъарал рицунги цо-цо рагӀаби. Рахьдал мацӀ бищулел гӀисинал лъимал, мамаян абуге, бабаян ахӀе. Инсуй пайдаялъе гӀун бачӀунеб гӀел, папаян ахӀдоге, дадаян абе. Нилъер наслабазда бол мацӀ лъачӀони, бахӀарзазул цӀарал хӀурулъ тӀерхьунин, яхӀалъул дарсазде хилиплъаразда лъалеб тӀаде щведал камидул кьогӀлъи. Нилъ рикьизарулеб илбис къавмалъул мурадал тӀураге, тӀад магӀарулал, тӀагърие чи якъаз, чухъа ретӀинчӀез ярагъ борчуларин, чу рекӀунарин. Чорхол ругъназул би тӀинкӀанщиналъуб рухӀ пашманлъиларищ имам Шамилил? АхӀулгохӀ, Дарго, Гъуниб, Хьаргаби, магӀарул яхӀалда хӀур хъвазе тоге.